Okay, seesei a no yɛaba Ezinlibo ahemfie. Ɛnnɛ yɛ Tuesday a ɛyɛ Kundum Akpazo no. Akpazo no. Ɛyɛ Mvavile abusua no. Ɔmo na abisa no yɛ ɔmo dea. Mvavile abusua no. Ɔmo na ɛyɛ abisa no yɛ ɔmo dea. Enti ebia yɛbɛhu Nana wɔ hɔ. Yɛbɛhu Nana. Nti ɛsɛ sɛ ɔmo dware twene no. Ɔmo de bese gu twene no. Ɛyɛ amammerɛ a ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ na ɛde nhyira ne ahotɔ ba abusua no mu. Ɛhɛn, ɛde nhyira. Nti sɛ yɛwɔ Ezinlibo ahemfie. Yɛwɔ Ezinlibo ahemfie, yɛwɔ Ezinlibo belemgbunli sua nu. Kɛmɔ ɔle abisa Akpazo la, ɛkɛ bɛbia kenle. Na bɛyɛ la ati ɛnee bɛ mɛse mɛse deɛ ne wɔ ɛkɛ. Lɛ ti yɛbabiza ne anka ɔdɔle Mvavile ɛyale. Lɛ ti medi mekɔ aze ngule egya ekyi. Egya, mkpɛgya kpɛgya ti zo ekyi. Mmafa ɛya. Kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Bɛfɛlɛ me Egya Adu Bɛlahim, Mrantehene. Yɛɛ mele kpavolɛ wɔ Sodazem. Okay. Na mɔɔ ɛlɛyɛ la, nsɛkyerɛ ne mɔɔ wɔ nwolɛ la kile nzɔ? Nzɛ bie kusi ɔ bo na maa me ngilenu ekyi. Mɔɔ melɛyɛ la ɔle tete ɛdeɛ mɔɔ bɛyɛ. Mɔɔ edwɛkɛ biala yɛkɔ Akpazo a, yemɔ yɛ nlenyia mɔ mɔɔ bɛhɔzi mɔɔ sua zo la, bɛlumua bɛbia kenle ne. Bɛmɔ bɛhɔyɛ nwonza, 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 nwonza. Na bɛsɔ nwene, na bɛava yɛayɛ. Na na mɔɔ yɛkɔ a nkɔsɔ nwene boka nwolɛ. Yemɔti yɛkɔ a yɛkɔ Aluku. Na yɛava ɛleka mɔɔ yɛdi abisa kɛda bɛyɛ ne kɛ na bɛava ye zo. Na kɛ yɛakɔ na kɛ na ka zolɔ. Mɔɔ le yɛ agɔnla. Yɛɛ yɛfɛlɛ, yemɔti kɛkala bulu ne yɛɛ melɛkɔ ne na ɔtɛwiele. Fufule wɔ ɛkɛ. Ɔwie a melɛba kɔkɔlɛ ne anwo. Na yɛba abisa ne abɔ. Ɛnee Akpazo ne melɛyɛ la ati wɔ kpokpo ngile nza na kɔboka abisa ɛlɛ ne anwo. Mengele mɔɔ zɔ, abisa ne a le maa mepɛ. Mehyɛda mene zɔ. Okay. Na yɛfa yɛbɔ nzɛmda. Okay, mede. Yɛfa yɛbɔ, yɛdi. Na menwu ɛsɛsɛlɛ, ɛmia na ninyɛne ɛhye ka menwu kɔti. Maa me ngilenu ekyi ɛ. Yoo, ɛsɛsɛlɛ ne, yemɔ yɛfa yɛkulu kenle ne azo, amaa kenle ne anwo ayɛ se. Mɔɔ ɛlɛbɔ a ɔnkpakye bankpa. Na ɛmia ne yɛfa yɛbia kenle ne. Yɛɛ ɛyɛ kɛ mɔɔ nwo mɔɔ le fomala. Yemɔ yɛfa yɛbia, ɔdaye yɛfa yɛpente kenle ne. Ɛhɛn, yɛfa yɛpente kenle ne. Amaa debie ayɛ anwomka. Ɛhɛn. Yɛɛ kɛ melɛkoto la, melɛba fufule ne anwo. Kɔkɔlɛ kɛba nwolɛ. Nti neɛ ɛkɔ so yɛ cultural display. Bɛka amammerɛ. Ɛsɛ sɛ ɔmo display ɔmo culture no, anaasɛ ɔmo yɛ ho nsɛkyerɛ. Nti ɔmo dware twene no. Ɛhɛn. Ɔmo bɛdware twene no. Ɔmo de bese no bi bɛgu so. Ɛna ɔkaeɛ no, ɛsɛ sɛ ɔmo mese mese product bi na adeɛ adeɛ na ɔmo de dwaredware twene no ho ansa na ɔmo a-start. Nana wɔ ha nti. Nana nso te hɔ ama ɔmo rehwɛ biribiara. Nana, yɛkyia wo o. Ɛhɛn, ɔno nso rehwɛ ama biribiara. Ɛyɛ Ezinlibo Nana Kɔlabile mɔɔ tɔ zo nsa, mɔɔ tɔ zo four, nna, mmafa ɛya. Nana Kɔlabile mɔɔ tɔ zo nna. Ɔdako ɔde bie a dukɔ ninyɛne debie ahɔ zo kama, kama, kama. Ɛhɛn. Enti amammerɛ deɛ, yɛntoto no ase, sɛnea monim sɛ yɛyɛ no no. Egya, mmafa ɛya na nkwatɔ wɔn wɔ duma. Ɔtɔ no ama. Eh? Dwetɛ no ama. Nsuo bo. Okay. Mele Mafolɛ, mapa Mafolɛ. Okay. Okay.